بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Кешнашна зиярат дечу хенахь довза дезаш долу, хаа дезаш долу Ӏилма. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, амар дира шен умматана зиярат де аьлла, кешнаш керта гӀо аьлла, хӀунда аьлча боккъала цига вахаро эхарт дагадоуьйту хьуна, дуьненах дӀакъастар, дуьне Ӏадитар, дуьненах тасавалар лахлон а, иштта хьехам а хуьлу хьуна ойла еш волчунна. Кешнаш керта зиярат дар кхо декъе декъалуш ду, дуьххьара дакъа шарӀо магийна, дино магийна долуш долу зиярат ду иза. Хьо вахар ду хьуна оцу кешнаш керта, доӀа дан беллачу нахана, къинхетам беха царна, иштта эхарт дагадайтар ду хьуна оцу зияратехь. ШолгӀа дакъа зияратехь аз-зияратул бидӀийя ду хьуна, иза бидӀат хуьлуш зиярат ду иза. И муха хир ду? Хьан Ӏалашо, хьан ният хилар цига вахар Ӏибадат дан, Къуръан деша, я ламаз дан, я урс хьакха хьайбанна масала. И зиярат бидӀат зиярат ду иза, ширкана тӀе вуьгуш некъ а бу иза. КхоалгӀа долуш долу зиярат аз-зиярату ширкийя, ширк хуьлуш зиярат ду хьуна. И муха хир ду? Хьо цу кешнаш керта вахар доӀа дан, беллачаьрга деха, я цаьргара орца деха, я йиш йолу хӀума, хьайба, урс хьакха церан дуьхьа, я назар церан дуьхьа кхочушдан. Иштта кхидӀа долуш долу Ӏибадаташ ахьа дар АллахӀана дан бен йиш йоцуш долу. Зиярат динчунна кешнаш керта суннат ду-кх салам далар кешнийн охӀланга, иштта доӀа дар, цо шен дӀавоьллина волу стагана доӀа дийр ду цо, иштта кхидӀа болуш болу массо а бусалба нахана доӀа дар суннат ду. ХӀокху хьадисехь ма-хиллара, Бурайдата дийцина долуш долу, радияллаху Ӏанху, вайна суннат ду-кх кешнийн зиярат дича вай хӀара доӀа дан. Делан Элча вара боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шайна хӀара дешнаш Ӏамадеш кешнаш керта шайша дахча: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله للاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. ХӀара дешнаш шайна Ӏама а дора хьуна Делан Элчано кешнаш керта шайша зиярат дича. مؤسسة الدرر السنية.